Pu peñi, kom pu lamngen, fachantü kimafiyiñ tüfachi pu newen feypingelu. ¿Chem am ta newen mapudungu mu? Fey ta wünelu mu feypiafun tüfachi newen, konli ta che mew, che ta newenngefuy, kulliñ newenngefuy, üñüm newenngi, tañi trekayam, tañi lefam, tañi iyal llemay. Welu ka femngechi llemay müley ta newen mülelu ta mapu mew, fey ta iyechi nga newen müley itrofill lelfün mu, fey ta ngünelelu ta lelfün, ngenngelu pu lelfün mew, fey ta pu newen feypinge. Fey ka müten, kom pu peñi, kom pu lamngen, chaltu may tamün kom allkütufiel. Ka femngechi fachantü fey ta nütramkakünuwayiñ chem am ta kiñe ngen. Fey ta mapuche ñi mapu mu, fey ta itrofill ngen müley. Feytichi ngen, fey ta kamañniefi feytichi pu newen. Kom iñchiñ fillke mongen, fey ta niey kiñe newen. Wentru niey newen, kura niey newen, anümka niey newen, mapu niey newen, kom niey newen. Welu feytichi pu ngen, fey ta sakinkawkefi, dullikawkefi pu newen mülelu chew pülechi rume, ko mew mu, menoko mu, mapu mu chi, fey ta nükefi tañi adkünunieafiel. Femngechi may iñchiñ tüfa mu, tüfachi mapu mu, püllelen tüfachi ngillatuwe mu, nieyiñ feytachi menoko, feytichi menoko mu müley ta kiñe ngen, fey ta kiñeke mu fey ta pefalkey, fey ta kiñe kulliñ, kiñe kurü kulliñ, kiñe fütra kulliñ, femngechi may trokikawkefi, femngechi may kiñeke pu che fey ta pekefi. Wesake dungu mu miyawlu, fey ta illkukawkey tüfa, fey ta pekünukawkefi. Femngechi may llükawkey pu che, fey ta feymu ta konkeyngün tañi ngillatuafiel. Fewla kimafiyiñ rupachi dungu, fey feypile: Rüngkün, rüngküken. Kimeltuwün, iñche ta rüngküken. Weyelün, weyelkefun. Iñche ta weyelkefun. Ngürekan, ngürekakefun. Iñche ta ngürekakefun. Trekan, trekakefun. Iñche ta trekakefun. Lefün, lefken. Iñche ta lefken. Fey ka müten, kom pu peñi, kom pu lamngen, chaltu may tamün kom allkütufiel.